Mbwire thaa ii ugeeta stage iria nene, wona ja kieni kia ndege. Niki stage iria yetu ijukagia ngari ja 400, na ngari ii ja 400 ciitaa guntu kunthe, na niuntu stage yaki igiita na repair ni ikwendeka igiita riri, nirio Ngavana Kiraitu atangaasa itwake stage. Na ugeeta thaa ii stage tuumbitie ngari ruteere rumwe, na ndee ingi gwatuika contractor neenderete. Stage iria iriakwa na phase ithatu, o twitetheka, mubiashara uria uriku na gutetheka neenderete, contractor neenderete, na kinya matatu no cienderete. Indi twambite gwika mucemanio jwetu jwa municipal board, tweka na twetikaniria abiashara ba stage na chairman wao, abiashara ba matatu na chairman wao, contractor na county, uria tugwitikaniria twinthe twenderee nikenda stage iria ithira marinya na ruuji rwithirwa rugiita. Kwou nyuma ya mieri iri, stage iria ikethirwa ina rami upya na igitairwa ngugi bwega mono na iri nthongi mwanka standard iria iri ya igiita riri. Kwou uria ukethira kieni kiu na uria ugwita ugakiona, ni untu bwa uthongi buria Ngavana Kiraitu augirite igiita riri. Itwenderete na Kanyuru. Kanyuru ni kamwe karia kuratigi na ntaka mutindwa. Ruuji rwa Kanyuru rwitite rugikairwa iria itwa canalization, na inya ugeeta thaa ii by nusu gwikira ruuji gatigati na maiga, na ruteere nandi ikethirwa i streets. Thaa ii nukwona tractor cieku na ngugi iu nienderete. Koguo igua Making Meru Great Vision 2040, Ngavana and Dust Free Town. Na town igekuthira tiri, inya ugeeta barabara ya Muskiti thaa ii contractor ari o inya road gaigukurukana na tractor. Weta iji ingi na marinya Moi Avenue, iye Cooperative, ti Cooperative, Standard Bank, kwina magakoro mono yonthe, ito Moi Avenue, kinya marinya jaria jarari ku, contractor nanenkeri na najukite. Uthongi bubu bukarega ukarua. Muntu nakuia chuma twekira narua akaia ruuju, buu butirua. Na igucokia nthiguru nyuma. Kwou sheria ni iratonyere bwega cia scrap metal dealers, na inya micemanio ituthithitie nabo, na inya bo bati, twitikaniritie batigura chuma ikwonania jeka yumite kiri machuma jaria jakaritie barabara kana mbi cia municipality. Kwou mwinyangia wonthe uria ukwinyangia stima, uria ukwinyangia barabara, uria ukwinyangia, na inya maandamano twaugire buru, maandamano jaja kwithia tairi njirene ijaure. Niki? Aria tairi ithirue au gwitigwa kwa irinya. Nandi thirikari ikinya kumbanjati barabara itirari mbanjati na kairi igukuthiria mwaka. Antu bambirie kuuga barabara inai ina marinya, kwou twaugire ti maandamano ja kuthithua mutindwa nontu kwaraniria kurio. Otherwise, rutere rwetu, kamiti iria irio cionthe itwaranairia na gukethirwa ti maandamano. Mbuga jaria bwiriga kwona jari rutere rwa Gitoro, na ti ati gwitania natwi. Asante.